Kolisi Kuini Sālote, hala fononga ki he senituli. Tapu ki Heʻene ʻAfio, ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻo e lotolotonga. Tapu ki he Tama Tuʻi Tupou Ono, Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ko e Palesiteni Lahi ʻo e Ako Tutuku Kolisi Kuini Sālote. Tapu ki he Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukalala, pea mo e Fale ʻo Tupou. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku. Tapu ki he houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Tapu ki he Sea ʻo e Fale Alea ʻo Tonga, houʻeiki fakafofonga ʻo e kau nōpele ki he Fale Alea. Tapu ki he houʻeiki fakafofonga ʻo e kakai. Tapu ki he kau taki lotu ʻo Tonga, fefineʻi fonua mo e tangataʻi fonua ʻo Tonga. Fakatapu makehe heni ki he Taʻahine ko Pilinisesi Lātūfuipeka, pea mo e houʻeiki Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Kae ʻatā muʻa mo kimautolu tuʻunga finemātuʻa ni ke mau fakahoko atu ʻa e polokalama ko ia hala fononga ki he senituli ʻa e Kolisi Tutuku Kolisi Kuini Sālote. Kimuʻa pea hoko atu ʻetau polokalama, ʻoku ou kole pē muʻa ki he faifekau, ki he puleako, Sela Lataila Kepa, ke ne kātaki ʻo fai haʻatau lotu ke tau kamata. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku fonu fakafetaʻi homau loto, he mau lotu ki he ʻOtua ʻofa. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke tauhi ho kakai ʻo ʻinasi e fonua ʻi he ʻofa, kae ʻumaʻā e ngaahi maama mo e poto kehekehe. Pea ko e houa ko eni ʻoku ʻikai puli pe unga ki he ʻAfiona ʻemau ʻi heni, koeʻuhi ko e polokalama hala fononga ki he senituli ʻa e kautaha ako tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote, pea mo e kolisi lolotonga. Mau fakafetaʻi kiate koe koeʻuhi ko e fakalaka ʻo e fielelei ʻa ʻEne ʻAfio, Tupou Ono ko e Hau ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, ko e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Fakafetaʻi koeʻuhi ko e fakalaumālie lelei ʻa e houʻeiki tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ʻa ia ʻoku nau meʻa mai he ngalu ope kae ʻumaʻā e ngalu ʻea. Mau fakafetaʻi koeʻuhi ʻoku toe te hanga pē, pea tūʻuta ʻemau ngaahi moʻui ʻi he taʻu ʻe teau ʻo e kolisi, ke fakakoloa ʻaki ai ʻemau ngaahi moʻui ʻa e ʻilo ki he ʻAfiona. Mau lotu ke ke tāpuekina mai Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e houʻeiki kolisi tutuku, ʻa e maʻu lakanga hono kotoa pē, kae ʻumaʻā e kakai ʻo e fonua, ʻi he ngāue ʻoku mau fai, ko e paotoloaki pē ʻa e maʻumaʻuluta mo e ʻilo ʻOtua ange ʻa e kakai ʻo e fonua, he fononga ʻoku nau fai mei taimi ki ʻitāniti. Hifo ho Laumālie ʻOtua ʻo kau he polokalama ʻoku ʻamanaki ke mau fai ʻo tākiekina. Tuku ʻOtua ke muʻomuʻa ho Laumālie kinikini pea fakamāfanaʻi homau ngaahi loto. Mau tali ʻa e ngaahi angi, kae ʻumaʻā e ngaahi fakamatala, ngaahi ongoongo hono kotoa pē, ʻi he loto ʻoku hangamālie ʻo fakatatau ki ho finangalo. Lotu ia ʻoku mau fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi kotoa pē hangē ko e lotu naʻe fai ʻe he puleako, ʻa e ongo mālie ʻa e meʻa kotoa pē, tau aʻusia ʻa ko eni. ʻOku ou fie fakafeʻiloaki atu pē tuʻunga finemātuʻa ko kimautolu, ko e tokotaha ko eni ʻoku tafaʻaki ko eni, ko Sinai Tuʻitahi, ko e fakahinohino faleʻi fakapisinisi ʻa e kolisi tutuku. Ko e hoko mai, ko e faifekau, Toketā ʻUngatea Kata, ko e tokoni sea ia ʻo e Laisima, ʻa ia ʻoku nau fai ʻa e feinga paʻanga ko eni ki he ngaahi ngāue project ʻa e kolisi tutuku, ka ko e fakafiefia foki ia ʻo e kolisi tutuku, ko e palesiteni ako eni ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ne talēkita ʻi he TTI, pea ʻoku tau fakafetaʻi, ʻoku maʻu kakai pē ʻa e ngāue ʻa e siasi, pea mei he houʻeiki kolisi tutuku, Kolisi Kuini Sālote. Pea ko e hoko mai, faifekau Sela Lupeongo Lataila Kepa, ko e puleako ia ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Ko ia ʻoku ou fiefia ke fakafeʻiloaki atu ʻa kimautolu kau fefine ko eni, kae fai atu ʻetau polokalama ʻi he houa ko eni. ʻOku ou kole pē muʻa kia Sinai, ko e faleʻi fakapisinisi ia ʻa e kolisi tutuku, ke ne lave ange muʻa ki he project ko eni ʻoku lolotonga fai ʻa e feinga pea mo e tukuingata ʻa e kolisi tutuku ke tokoniʻi ʻa e langa fakalakalaka ʻa e ʻapiako, pea ko ia ʻoku ngāue ki ai ʻa Sinai pea mo e niʻihi he kau kōmiti pule ʻa e kolisi tutuku, ka ʻoku ou kole kia Sinai ʻoku taki he tafaʻaki ko ia ke ne fai ha kiʻi fakamatala ke meaʻi ʻe he houʻeiki kolisi tutuku. Mālō Sinai. Mālō, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he tala fakatapu kuo aofaki. Kae fai atu pē ha kiʻi fakamatala fekauʻaki pea mo e ngāue ko eni ʻoku tau kuo kamata, pea ʻoku tau hanga atu ki ai ke fai hano mātuʻaki ha kiʻi sēniti ke fai ʻaki hono fakapaʻanga. ʻA ia ko e ngāue ko eni, ko e tauhanga ʻo fakaleleiʻi ʻa e ʻapiako nofo maʻu. ʻA ia ko e project ko eni, ko e taha pē ia ʻo e ngaahi project ʻi he palani hala fononga ki he senituli ʻa e Kolisi Tutuku naʻe fakahoko, ʻa ia ko e 2016 ki he 2026. Pea naʻe fai ngāue ki ai pea mei he 2016 pē. ʻO lava e palani ko ia pea ko e taha ʻo e ngaahi ola ʻoku fakaʻamu ʻa e Kolisi Tutuku ke sio ʻoku hā mai ʻi he palani ko eni, ko e tokoni ki he ngaahi meʻa ki he ola ngāue fakaʻatamai ʻa e fānau, ʻa ia ne lava e fale māhanga. Pea ko e taha leva eni ʻo e ngaahi ola naʻe fiemaʻu ʻe he Kolisi Tutuku ke tokoni ki ai ko e moʻui lelei ʻa e fānau. Pea naʻe lava ia ke fakaʻilongaʻi ko e ako nofo maʻu ʻoku fiemaʻu ke fakaleleiʻi ʻa e fale mohe ʻo e tamaiki fefine pehē ki he holo, ko e fale kai, pea mo e fale ki he tauhi ʻapi ʻa e ʻiloa pē ʻe he Kolisi Tutuku kotoa ko Pētani. ʻA ia ko e ngāue ko eni ne ʻosi kamata pē ngāue mai ki ai ʻi he 2022, ʻaki ʻa e ngaahi savea ʻa e kautaha naʻe ʻomai ʻe he Kolisi Tutuku, naʻe tender pē ʻo maʻu ʻe he kautaha ko eni, naʻa mau fai e savea ko e hā ʻa e tūkunga ko ē ʻo e kolisi, ʻa e ako nofo maʻu, ʻa e fale mohe, ʻa e holo, pea mo e fale kai pē ki Pētani. Pea faʻu mei leva mei ai ʻa e tā leva hono mape ʻo mahino leva ʻa e ngaahi ngāue ke fai. ʻOku ʻikai ke tau holoki ʻa e ngaahi fale mohe, dormitories, ka ʻoku fakaleleiʻi pē, ke toe fakamālohia ange, pea toe lelei ange e meʻangāue ʻi loto, ngaahi naunau ʻi loto, ko e ʻuhinga ke tokoniʻi ʻa e fānau ko ē ʻoku nau ako nofo maʻu, ke nau toe ʻi ha ʻātakai ʻoku moʻui lelei ange. Pea ʻikai ke ngata ai ko e fale kai, ʻoku fai e ngāue ʻe kau ia ʻi he, ko e phase ua ia e ngāue, ʻa ia ʻoku phase ʻuluaki mai ʻa e fale mohe ʻo e tamaiki fefine pea mo e holo. Ko e ngaahi meʻa ia naʻe ʻosi mākaʻi ʻoku fuʻu fiemaʻu ke fai ki ai ha ngāue. Pea ko ia ko e phase ʻuluaki ia, pea kuo kamata ʻa e kautaha ʻa e South Seas, ko e ngāue ko eni ʻe kau ako Tutuku, naʻe fou pē ʻi he founga ko ē ʻoku fai ʻaki ha tender ki ha toe faʻahinga ngāue pē. Ko e ʻuhinga ke fakapapauʻi pē ʻoku fakaprofesinale ʻetau ngāue ʻoku fai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha filifilimānako. Pea naʻe ʻikai ke kau ʻa e finemātuʻa ko eni ko kimautolu ʻi he tender, naʻe tender ia ʻe he contractor ko ē ʻoku ne hanga ʻo supervise e ngāue. Pea ʻosi ʻene assess e kautaha ʻe nima, pea mahino ko e finemātuʻa ko eni ʻoku ne taki ʻa e South Seas ko ʻUngatea Taufatofua, ko e lelei taha ia ke ne fai e ngāue ko eni ki he fale mohe pea mo e holo. Pea kuo ʻosi kamata e ngāue ia ki ai ʻi he ʻaho ʻuluaki ko eni ʻo e māhina ni, naʻe lava pē ʻa e Sekelitali Lahi, pea mo e Puleako, mo e Faifekau Kolisi, ʻo fai kiʻi lotu ke kamataʻi ʻaki pea mo e kau ngāue, fakaʻilongaʻi hono kamata e ngāue ko eni, pea ʻoku nau hoko atu kinautolu ki he ngaahi meʻa ke holoki mo taʻaki pea mo fakamāʻopoʻopo e meʻa ko ia. Pea ʻa ia ko e fale mohe ia pea mo e holo. Ko e phase ua, ko e fale kai ia ʻa e phase ua pea mo Pētani. ʻA ia kuo ʻosi maʻu pea mo e, naʻe tender mo ia kuo ʻosi maʻu pea mo e kautaha ia ke ne fai e ngāue ko ia phase ua. Ko e phase tolu, ko e ʻā foʻou ia ʻo e ako nofo maʻu ke malu ange, pea mo e ngaahi civil works, ko e ngaahi ngāue ke tanu holo e fanga kiʻi hala ko ē ʻi loto, ʻi he loto ʻapiako nofo maʻu. ʻA ia ko ʻetau ngāue ki he project ko eni ʻoku phase lalahi ʻe tolu. Pea ko hono mahuʻinga ʻo e ngaahi ngāue ko eni ko e nima miliona. Pea hangē pē ko ia kuo mou meaʻi, ʻoku ʻikai ko ha toki taimi eni ke fai e toutou talanoa ki ai, mo e anga e mahuʻinga ʻo e ngāue ko eni. Pea ʻoku fai ʻa e ngāue ko eni ʻoku mahino foki, fiemaʻu e paʻanga ke fai ʻaki e ngāue ko eni. ʻA ia ko e cash flow. ʻE fiemaʻu leva e paʻanga ia, kae toki fai ʻetau koniseti, toki lave atu ki ai e puleako ia ʻanai. Ka ʻoku fai ʻa e fengāueʻaki mo e taha e ngaahi pangikē, ke nau fakapaʻanga, kae lele e ngāue, ka tau koniseti tautolu ʻo tā fakafoki. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē te u kamata ʻaki, Vika, pē ke kau. Mālō. Mālō ʻaupito Sinai e fakamatala mahino ko ia, pea ʻoku fakafiefia ia, ko e ngāue kuo kamata. Kuo ʻosi kamata e phase one, pea ʻoku fakafiefia e fanongo ki ai, mahalo te u tuku atu Sinai ʻanai ʻa e fehuʻi kiate koe, ʻoku fakapaʻanga fēfē ʻa e fuʻu lau miliona ko ena naʻa ke toki lave ki ai. Ka te u tuku muʻa ki he puleako, Sela Lupeongo Lataila Kepa, Sela, ʻoku ou ongoʻi pē hangē ʻoku fakatuʻu kātoanga pē, longolongo kātoanga pē Kolisi Kuini Sālote. Ko e hā haʻo kiʻi talanoa mai Sela, ʻa e anga e teu ʻa e kolisi ki he, ko e ko ha kiʻi meʻa siʻi eni, ʻa e aʻusia e kolisi he taʻu ʻe 100, ʻene fai fatongia he fonua. Pea ʻoku hangē ko ia ko e meʻa ʻi he houʻeiki pea mo e Tonga kotoa, ʻa e teu ʻa e Kolisi Kuini Sālote ki he teu fakamanatu ʻo e taʻu ʻe 100 ʻo e senituli ʻapiako. Ka ʻoku ou kole atu ke kiʻi talanoa mai ange puleako, ko e hā e meʻa ʻoku kiʻi ngali ngāueue ai ʻa e ʻapiako he ngaahi ʻaho ni he fiefia. Tuku atu Sela, mālō. Mālō ʻaupito ki he Sekelitali Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, kia Vika, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga pē he fakatapu, kae ʻatā pē ke fai ha kiʻi ongoongo nounou pē ki he longolongo kātoanga ko ia ʻa e Kolisi Kuini Sālote, tā pē ki he taʻu ia ʻe ua pea teau hotau kolisi, Maʻasi ʻa e 13, 1926 ki he 2026, ko ʻene kakato ia e senituli, mo tau aʻusia ia e senituli ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Pea ʻoku fakafiefia ʻaupito ʻa e ngaahi ngāue ʻoku mahino ki he taha kotoa pē ia he kolisi lolotonga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi ʻa e ngaahi taʻu ko eni ka hoko mai he teuteu e kātoanga. Pea ko e talanoa ko ē ki he teuteu ko ia, ʻoku fakatonu ʻa e kolisi lolotonga ki he ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku lalanga fakataha mo e siasi mo e Kolisi Tutuku ke teuteu e kātoangaʻi ʻo e kolisi. Tau pē ko e fanga kiʻi meʻa fakaikiiki ʻa Vika ʻoku lolotonga kiaʻi pē ia ke ma teuteu ki ai, talanoa nounou ai pē au. ʻOsi teuteu he tiuta lahi ke kamata atu e ʻaʻahi e tō ʻakau ia he taimi ni. ʻA ia e ngaahi ʻakau ke kamata fakaʻofoʻofaʻi ai pē e ʻaʻahi fakamāhina atu ia. He ʻikai tali ia ki he taʻu foʻou pea toki tali ki he 2026. Kuo ʻosi fokotuʻutuʻu e polokalama ki hono beautify ʻo e ako lolo, ako ʻalu, koeʻuhi ko e ʻapiako nofo maʻu ia, ʻikai ke toe fai ha ngāue ki ai, koeʻuhi ha ngāueʻaki, koeʻuhi kuo ʻosi kamata e fakalelei ia. Mau hiki mai mautolu ia ki he square, kae fai e assembly, kae fai e fakalelei ki he holo. ʻOku mahino ka aʻu ki he senituli kuo tau pehē kuo ʻi ai ʻetau kalasi international, lolotonga fai e ngāue ke fai mo fokotuʻutuʻu ʻa e school council, advisory council, koeʻuhi kae lava ke lalanga atu ʻa e ngāue ko ia. Naʻe ʻi ai foki ʻa e fatongia naʻe tuku ki he kolisi lolotonga, ko hono langa e fale saienisi. Pea ʻi he toe siʻi ko ē ʻa e taimi pea tau aʻu ai ko ē ki he senituli, ʻoku ou tui ʻoku toe mālie ange ʻa e ngāue ko ē, mo e fakatonu ʻoku tau fai, ke tuha mo hotau ivi, pea tuha mo e fononga ʻa e ʻaho. Ko e fakataha lelei naʻe fai ʻi he Kolisi Tutuku, naʻe felotoi ai ʻa e Kolisi Tutuku mo e Kolisi lolotonga, ke tau hanga ʻo fakamuʻomuʻa ha poloseki ʻe taha, kae hoko ua mai e poloseki hono hoko. Ko e poloseki ʻuluaki, ʻoku tau fengāueʻaki ai leva ʻa e Kolisi lolotonga, pea mo e Kolisi Tutuku, ke tekeʻi, ke tānaki hano sēniti, ke lava fakapaʻanga ʻaki ʻa e ngāue, ko e ngāue ko eni naʻe fakamatala ki ai ʻa e faleʻi fakapisinisi. Ko hono fakaleleiʻi ʻo e ako nofo maʻu, hono ngaahi fale kae ʻumaʻā e ʻaku ʻosi fakaikiiki atu. Pea fakafetaʻi e Sekelitali Lahi, ʻa e loto lelei e sea ʻa e PTA, ke pehē ʻa e tuʻutuʻuni. Fai pē talanoa ki ai neongo naʻe ʻalu e fakakaukau ki he fale saienisi, pea hangē ʻoku kaunga lelei e fokotuʻutuʻu ko ia ki he taha te ne hanga ʻo lī mai e sēniti. Ko e fokotuʻutuʻu ko eni ʻoku tau fai, tau fakakaukau tautolu ki he moe, ʻi he fakaʻosinga ʻo e ʻaho, ko e kiʻi fefine pē taha, ko ia pē ʻoku Kolisi Tutuku, ko ia pē ʻoku siasi, ko e toe ko ia pē ʻoku faʻē. Pea ko e pehē atu ko ē ki ai, ko eni. Ko hoʻo foʻi lī ko ena, ko e poloseki ʻoku taha, ko e poloseki ia ʻoku ʻounia ʻe he Kolisi Tutuku mo e Kolisi lolotonga. Pea ko eni faingofua ia ki he fanongo. Pea ko ia ia e kiʻi fakamahino ʻoku fai mei he kolisi lolotonga ē, Vika, fekauʻaki mo e ngāue ko eni ʻoku tau fai. Koniseti ko eni ʻoku langaʻi ko ē ke fai, ko e ʻalu kātoa pē. Taki 500 ʻa e ʻapi ʻa e PTA, kae ʻumaʻā e kiʻi sēniti naʻe fai ai e fakatangitangi ki he vahefonua, ki he ngaahi siasi, kae ʻumaʻā e uki ko eni ʻoku tau fai ki he kolisi tutuku, kuo toe ʻalu ke kaukaua ange mo mālohi ange ʻa e vaka heʻetau kāfataha. Mālō ko e kiʻi talanoa pē ia ki he ongoongo, pea mo e anga ʻetau fekauʻaki ko ē ʻi he ngāue ki he feinga paʻanga. Mālō. Mālō, mālō atu Puleako e fakamatala ko ia ki he tuʻunga ʻetau fononga, tau ʻalu fakataha pē, tau ala fakataha pē, ki he meʻa pē taha, ke tau vakai ki ai ʻoku māfana e loto, kolisi tutuku, kolisi lolotonga, kau faiako, ʻi he ngaahi mateuteu ko eni ʻoku tau fai. Kae tuku ange muʻa ki he toketā ke ne lave mai he konga mahuʻinga e ngāue kotoa pē, ko ʻetau tuʻu hake ʻo fai e ngāue, ka ʻoku fiemaʻu ha paʻanga ke fai hake. Ko ia ʻoku pehē e kōmiti ko eni, ko kinautolu ʻoku nau fakakaukau ʻa e tau hiki hake ai ki he lī 200. Ko e kiʻi sēniti ko ia naʻa mou lī mai ko ia, ʻa eni naʻe lave ki ai ʻa Sinai, naʻe kamata ʻaki e ngāue. He ʻoku manatuʻi, kau ako tutuku ʻoku ʻikai ke fakafokifā pē ngāue ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻoku tau ʻapia mai ʻo langa. ʻIkai. Ko e Kolisi Kuini Sālote ia ʻoku maau. Naʻe ʻai hono palani, tā hono palani. Ko e palani ko ia, naʻe totongi mei fē, mei he 100 mo e 200, mo e tokoni mai ʻa e kakai ʻi he ngaahi foʻi taimi ko ia. Maʻu ai e kiʻi sēniti, ʻo lava tā e mape ʻo e fakalelei ko eni ko ē ʻo e ako nofo maʻu, pea maʻu ai mo e kiʻi sēniti, ko ia Vika, he? Ko ia. Ke kamata ʻaki ʻa e phase 1. Neongo ʻoku ʻikai ke kakato, ka ʻoku kamata. Ko ia. So ko e tulutā ia, he ʻoku ʻikai ha tulutā. Pea ʻoku ʻikai ke ta toe fakaveiveiua taua, ʻe maʻu mei fē 5 million from ʻetau kolisi tutuku. ʻOku maʻu ia meia kitaua, mo e ako lolotonga. Pea ʻoku ou tui ko e toki fakamatala ko ē naʻe Puleako, ko hotau toe fuʻu kāpani tō atu ia tau ʻalu māhanga, ke ʻalu atu ko ia. ʻA ia ko e meʻa ko eni naʻe hangē naʻa tau alea ki ai ko e kiʻi vala kātoanga, naʻe foki ke kamata he taʻu ni, fakaʻosi ke tau kahaʻu, ko e 2500. Ka mou fakatokangaʻi mai kau ako tutuku. Ko e koniseti ko eni ʻoku ʻamanaki naʻe ʻosi kamata ia ʻe he ako lolotonga, ʻa ia naʻe ʻosi kamata ʻi Siaʻatoutai. Takilumaʻa pē ʻa Siaʻatoutai. Sio ki ai ako tutuku. Ko e kamata, ko e tau lī pē ʻa tautolu ki ai ʻo ʻalu ai pē ki ʻolunga. ʻA e ako lolotonga, pea mo e kau ako tutuku. Pea ʻe fēfē leva ai taua ako tutuku, ʻoku seki fika ia ako lolotonga, ko ʻeta haʻu mo ʻeta kiʻi vala kātoanga. So, vala kātoanga, ʻoku ʻikai ke u pehē atu au ke haʻu koe mo ʻeta mano. Ka ʻi, 2500. Ko ʻeta vala kātoanga. Pea kapau, pea ko e ʻuhinga, hangē ʻoku tau ʻalu ai pē he foʻi koniseti, koeʻuhi he kuo pau ke tau, ʻoku ʻikai ke tau kiʻi sino ʻi sēniti, siʻisiʻi, ʻoku kei toe. Ke fakakakato e nima miliona. ʻE ʻalu foki pē pisinisi mo ʻenau kōmiti ʻo kiʻi nō ki he pangikē. Ko e foʻi mōtolo pē naʻa tau ngāueʻaki, ki he ʻai ko eni hotau fale ko eni he one way. Fale ko ia ʻe toki fakamatala Sinai, ʻoku ʻi ai ʻene kiʻi kaunga mai ʻana he ʻoku nō ʻoku nau ʻi ai ʻenau totongi rental ʻoku haʻu ʻe tokoni mo ia. Ka ko e ʻe toki talanoa ki ai Sinai, naʻa faifai ka hala ʻe fakamatala. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tau tokanga tautolu ki ai. Mōtolo ko ia, naʻe ngāue. ʻOku tuʻu ʻa hotau fale, foʻi mōtolo tatau pē ia. Ko ʻetau ʻomai ʻetau kiʻi sēniti mei he pangikē, ka ko eni kuo pau ke ta tā. Pea ko e ako tutuku. Ko e kiʻi ʻalu atu ko eni e ngaahi koniseti. ʻIlo kapau te ta tā e nima miliona ʻo ʻosi pē he Maʻasi ʻetau kahaʻu. Pea ko ʻene leveleva ia, the full stop, the thing is full stop. ʻAlu leva Sinai ia totongi pangikē nima miliona, pea ko taua ko e toenga atu ko ē mei tau pē Sune ʻo e taʻu ko ē ki he Maʻasi ʻo e 2020. He ʻoku ʻikai ke sela ka ta te ʻosi, ʻoku ʻikai ke taʻu pē ia ʻe ua ki ai. ʻOku taʻu pē eni e taha mo e konga. Pea aʻu ki he taʻu ki he senituli. Tau kiʻi ngāueʻi tautolu eni. Pea ko e toenga ko ē tau pehē ko ʻEpeleli. ʻOsi e ʻaho ko ē kolisi he 2025. Kuo ʻosi finisi e tā ʻe taua silini. Ko e tafoʻi ko e helu ʻataʻatā pē ʻa taua mo ʻai hota teuteu ke ta haʻu mo ia ʻi he 2026. ʻAi mo e polokalama ke lelei mo meʻa pehē. Ka ko e 5 million, ʻikai, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke hangē ʻoku fihi ʻeta fakakaukau ki he kau ako tutuku, he te tau ʻalu mo e ako lolotonga. Pea taha pē foki ē Vika. Manatuʻi, mahalo pē te u toki ʻai ʻe au he foʻi takai hoko. Ka ko e ako tutuku kotoa pē taʻu 100 ʻaki ʻene ʻa e ako tutuku. ʻOku ʻikai ko koe pē naʻa ke ako tutuku ʻaneafi mo e taʻu ko ē. Ako tutuku foki ʻa moutolu ngaahi fāmili ko ena, ʻa e ngaahi kui, ʻa e ngaahi faʻē ko ē, tau ngaahi hoa, tau taʻokete. Kātoa, kātoa, ko e kiʻi savea ko ē finemotuʻa ni. Tongatapu kotoa, lotofale kotoa pē, naʻe ʻi ai e Kolisi Kuini Sālote. ʻA ia ko e tauanga ko ē kiʻi fakatonulea ʻa e kau fefine, ko e tau senituli eni ʻa e fonua. Pea ko e taimi ko ē kiʻi ʻalu atu ai koniseti ko ē ki ho kolo, ko e kātoa ia e kolo, ʻene kau mai ʻana ke lī ʻo e tau fakamāmāfana, mo e tau teuteu ki he taʻu 100, kātoangaʻi ʻo e taʻu 100, taʻu senituli ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, ko e faʻē ia ki he fonua. Te u kiʻi pause pē Vika kae toki hoko atu ai pē ʻeku tuʻuaki ʻanai. Mālō, mālō faifekau, hangē ʻoku kiʻi taka fakamālō ʻi nai. Fakafiefia talanoa ko eni. Moʻoni ʻaupito e meʻa ʻoku lave ki ai e toketā, naʻa mau fai mau kiʻi savea mautolu, mau kolo, Matea. Pea ko e ngaahi lotofale, ko e kiʻi lotofale ia ʻe taʻe ʻi ai ʻene fekauʻaki pea mo e Kolisi Kuini Sālote. Pea naʻe ako pē ha toko taha pe toko ua he fānau, ko e faʻē, naʻe ʻikai ke ako, ka ko e kui ia naʻe ako. Pea ko e meʻa leva naʻe hoko, naʻe ʻikai toe ha taha ia ʻe toe he kolo, hono hiki he ongo meʻa ko ē naʻe ō fai e savea. Ko ia ʻoku fakafiefia, tatau pē mo e meʻa naʻá ke lave ki ai, ʻoku ou tui lahi ki ai, houʻeiki kolisi tutuku, pea pehē ki he kakai e fonua, mou fakamolemole pē. Ka ko e anga ia ʻemau ngāue ʻoku fai, ko ʻemau feinga pē ke fakamāʻopoʻopo mai ʻa kinautolu, ʻoku ʻi ai pē ʻa ʻene fekauʻaki pea mo e Kolisi Kuini Sālote ʻi he teu ko eni ʻo e kahaʻu ʻene kātoangaʻi, ko e kātoanga fakafetaʻi ʻa e kātoanga ko eni, naʻe ʻosi tuku pē ʻe he kōmiti ʻa e taumuʻa ʻa e kātoanga ko eni, ko e kātoanga fakafetaʻi ʻi he aʻusia ʻe he kolisi ʻa e taʻu ʻe 100, pea pehē foki mo e kātoanga fakahōifua ke hoko ʻetau ngaahi moʻui ʻi he hoko atu ko e kakai ʻoku moʻui fakahōifua, fakalangilangiʻi e ʻOtua. Ko ia te u tuku hē ki he puleako, puleako fakamolemole, ke ke lave mai ange ki he tau teu ko eni, pe te u tuku atu kiate koe faifekau ha ke ke lave koe ki he koniseti, ka ko ʻeku kiʻi meʻa ʻoku ke fie hoko atu ai puleako ʻi he meʻa ko eni, pe te ke lave mai. Ko ʻetau koniseti foki ʻe kamata he uike kahaʻu. Kuo ʻosi fai e fokotuʻutuʻu, pea kuo ʻosi fakahoko atu mei he ʻapiako ʻa e ngaahi kolo ʻoku nau fakahoko e koniseti. Te u kole ange ki he puleako ke ke lave mai ange ki he ngaahi kolo ʻoku tau kamata ai ʻi he uike kahaʻu, neongo kuo ʻosi tā ʻuluafi ia ʻe Sea Toutai ʻa e foʻi kamata ko ia, hangē pē ko e lau, mou kamata he ʻEiki ʻo ʻi loku sai. Naʻa tau fakafetaʻi he ola ko ia, pea ko ʻetau leini ia ke tau lele ai he hoko atu puleako, ʻoku ou tui ke ke hoko atu muʻa fakamolemole. Mālō, mālō ʻaupito. Ko ʻetau koniseti feinga paʻanga ke tau takai holo tukituki he ngaahi matapā hono kotoa pē, koeʻuhi ko ʻetau ako nofo maʻu kae ʻumaʻā hono ngaahi fakalelei, naʻe tali ia ʻe he vahefonua, ke fai atu e kiʻi takatakai ko eni, pea ʻoku fai pē fetuʻutaki ʻanautolu, koeʻuhi ko e ngaahi taumuʻa ʻoku fai atu ai e fononga. Fakafetaʻi hangē ko e lau ʻe Vika e koniseti ko ia naʻe fai ʻe he kolisi ko Sea Toutai. Talamai ʻe he kolisi Sea Toutai, nau lī atu pē ʻi lalo, ka ko e ngaahi ʻe toki lī ʻolunga ange mai, ē. Nau lī mai pē nautolu he kilu kae toki hikihiki ai pē ʻa e ngaahi kolo kehe ia. ʻA ia ko e lau vave atu pē, mahalo pē ʻe toe ʻai pē ʻo paaki atu he Facebook ʻa e kau faʻahinga te nau toe fie sio mamata mai ki ai. Ko e Pulelulu kahaʻu ʻaho 14. Fai e koniseti ko ia ki Lavengatonga. Kau ki ai ʻa Haveluliku, Fātumu, Haʻasini pea mo Hamula. Ko e Falaite ko ē ʻo e uike kahaʻu ʻaho 16, fai e koniseti ko ia ki Pelehake, kau ki ai ʻa ʻAlakifonua pea mo Holonga. Ko e Pulelulu ʻaho 21 ʻo ʻAokosi, uike ia hono hoko, uike tuʻa, fai ia ki Vaini, kau ki ai ʻa Malapo, Kolose, Longoteme, Folaha ʻUluaki, Folaha Ua pea mo Nukuhetulu. Ko e Falaite hoko, Falaite ko ia ʻo e uike tuʻa, ʻaho 23 ʻo ʻAokosi, fai ia ki Haʻateiho, kau ki ai ʻa Veitongo. Ko e Falaite ai pē ko ia, ʻa ia ʻoku ʻi ai e faiʻanga koniseti ia ʻe ua. Ko Haʻateiho mo Veitongo, pea mo Pea. Pea, kau ki ai ʻa Tokomololo, Lomaiviti, pea mo Matalikufisi. Ko e uike hono hoko, ko e Pulelulu ʻaho 28, fai ia ki Popua, kau ki ai ʻa Pātangata. Falaite ʻo e uike ko ia ko e faiʻanga koniseti ʻe ua. Faiʻanga koniseti ʻuluaki ko Maʻufanga, kau ki ai ʻa Taʻehaloto mo Houmakelikao. Faiʻanga koniseti hono hoko ko Kolofoʻou, kau ki ai e ngaahi kolonia kotoa, Ngeleʻia, Fanga, Mataika, Halafoʻou, Halaleva, Nualei, Puke, Peio, Manumataongo. Ko e Pulelulu hoko, Pulelulu ʻaho 4 ʻo Sepitema, uike ʻuluaki hono Sepitema, fai ia ki Houma, kau ki ai ʻa ʻUtulau, Haʻalalo, Haʻakame mo Makapaeo. Ko e Falaite ʻo e uike ko ia, ongo koniseti ʻoku ua. Koniseti ʻe taha ʻoku fai ia ki Fasi-moe-Afi-ʻa-Tungī, Fasi tokotaha pē. Koniseti ko ē ʻe taha ʻi he Falaite ʻaho 6 Sepitema, fai ia ki Kolovai, kau ki ai ʻa Haʻatafu, Kanokupolu, pea mo ʻAhau. Ko e Pulelulu ʻaho 9 ʻo Sepitema, Pulelulu ʻaho 11 ʻo Sepitema, ʻe fai ia ki Haʻavakatolo, kau ki ai ʻa Foʻui, ʻa Tatasiʻi mo Masilamea. Ko e Falaite ʻaho 13 ʻo Sepitema, ʻoku taha pē ʻa e faiʻanga koniseti. Fai ia ki Vaotuʻu, kau ki ai ʻa Fāhefa, Kalaʻau mo Haʻutu. Ko e Pulelulu ʻaho 18 ʻo Sepitema, fai ia ki Sopu, kau ki ai ʻa ʻIsileli mo Halamaui. Ko e Pulelulu ʻaho 18 ai pē ʻo Sepitema, ʻoku fai ia ki Hofoa, kau ki ai ʻa Kumu Fonua Ua pea mo Haʻafakaafe. Falaite ʻaho 20 Sepitema, fai ia ki Nukunuku Lotokolo, kau ki ai ʻa Teʻekiu, Hahake, Hihifo, ʻa Nukunuku Lotokolo, mo Hahake, mo Hihifo, Fatai, Lakepa pea mo Matahau. Pulelulu ʻaho 25 ʻo Sepitema. Pulelulu ʻaho 25 ʻo Sepitema, kei Sepitema pē, fai ia ki Longolongo, kau ki ai ʻa Vaololoa mo Kapetā. Falaite ʻaho 27. Falaite ʻaho 27 ʻo Sepitema, faiʻanga koniseti ia ʻe ua. Ko e ʻuluaki ko Tofoa, kau ki ai ʻa Koloua Ua, ko Heleti mo Papitaiso, pea ko e faiʻanga koniseti ʻe taha, ko Kolomotuʻa, kau ki ai ʻa Tupuenga, Tuʻatakilangi mo Tongataʻeapa. Ko e Pulelulu ʻaho 2 ʻo ʻOkatopa, ʻuluaki uike ʻo ʻOkatopa, ʻoku fai ʻetau koniseti ʻatautolu ki he Kolisi ko Tupou. Ko e Falaite ʻaho 4, ʻaho 4 ʻo ʻOkatopa, ʻoku ua faiʻanga koniseti, fai ia ki Niutōua, kau ki ai ʻa Afā, pea fai ia ki Kolonga, kau ki ai ʻa Kolonga Ua. Pulelulu ʻaho 9 ʻo ʻOkatopa, ʻaho 9 eni ʻo ʻOkatopa, fai ia ki Navutoka, kau mai ki ai ʻa Manuka, Talafoʻou mo Nukuleka. Ko e Falaite ʻaho 11 ʻo ʻOkatopa, faiʻanga koniseti pē taha, fai ia ki Lapaha, kau ki ai ʻa Hoi. Ko e Falaite ʻaho 25, ʻaho 25 ʻo ʻOkatopa, fai ia ki he Holo Fatu, kau ki ai ʻa Tatakamotonga ʻuluaki, ua, pea mo tolu. Ko e Falaite ʻaho 8 ʻo Nōvema, tau ʻalu leva ki Nōvema, Falaite ʻaho 8 ʻo Nōvema, fai ia ki Fuaʻamotu, kau ki ai ʻa Nakolo, Haʻasini, pea mo Malaʻevakapuna. Pea ko e koniseti fakaʻosi, ʻoku fai ia ʻi he ʻaho 13, uike, kātaki ko e, fai ia ʻi he uike hono Falaite ʻaho 8, Falaite ʻaho 8 ai pē ʻo Nōvema, fai ia ki Haveluloto, kau ki ai ʻa Havelutokelau. ʻA ia ko e ongo faiʻanga koniseti ena ʻe ua ʻe fakaʻosi ʻaki, ko e hiki mai ʻa Haveluloto mei Sepitema, koeʻuhi ko ʻenau misinale, kole mai ke ʻalu ki he ʻaho 8 ʻo Nōvema, Haveluloto, kau ki ai ʻa Havelutokelau. Ka ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi kolo ia ʻoku ʻunuakiʻi, ʻoku ʻatā pē ia ke nau fetuʻutaki ki he faifekau, pea fetuʻutaki mai leva ki he Kolisi Kuini Sālote, ki he faifekau mo e tiuta lahi, ʻoku na fetuʻutaki mo e faifekau ki he ngaahi ʻunuakiʻi takai holo ko eni. Ka ko e ngaahi kolo ia, Sekelitali, mālō. Mālō, mālō ʻaupito Lea ko e fakalau mai ngaahi kātoanga koniseti ʻoku tau teu atu ki ai. Mou meʻa mai pē kuo tau ʻosi, kei ʻaho pē kitautolu ia. ʻOsi pē ki muʻa ʻi Tīsema pea tau ō leva tautolu ʻo Kilisimasi fiefia ko ē ke tau toe nofo tautolu mo ua ki he kumi paʻanga ko eni ʻoku ʻi ai e kōmiti ko eni ʻa e toketā hono feinga ke maʻu ha sēniti ke fakapaʻanga ʻaki ʻa e project ko eni ʻoku tau ngāue fakataha ki ai, ko hono fakalelei ʻo e ʻApiako Nofo Maʻu project. Ko ia ʻoku fakafiefia, ʻe ʻUngatea naʻe ʻaneafi naʻa ku nofo ʻi hotau ʻōfisi, ʻoku siʻi ʻalu ange e fineʻeiki mo ʻene kiʻi paʻanga ʻe 200. Talamai ke lī mai ia ki hono vala. Pea ʻoku fakamāfana e siʻi sio atu ki he toʻotoʻo hake e fineʻeiki ʻene kiʻi 200 ʻo lī mai, talamai ke kamata ʻene tātānaki. ʻA ia ko ʻene tānaki ia ki hono vala kātoanga ʻo e senituli, ko ʻene 2500. Kuo ʻosi lī mai ʻene 500 he ʻaho ʻo e kolisi he taʻu ni pē, pea ko ʻene toe lī mai eni ʻene 200. Tau ʻamanaki ko ʻene tāpuni ʻetau kātoanga ko eni kuo ʻosi toka mai e 2500 ia e fineʻeiki ko eni. ʻOku pehē ʻa e māfana ki he kau kolisi tutuku. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ke haʻu pē ʻo feingaʻi hoʻo foʻi 2500. Ko e fakafetaʻi ka lava ia, mālō. Pea kapau ʻikai, ko hoʻo tātā mai pē, hangē pē ko ʻetau lelele mai, ko e tā 100, 200, ko e ʻatunga ia, tānaki pē kae ʻoua leva kuo ke aʻu ki hoʻo 2500, kae fiemālie e Kōmiti Laisimā mo e meʻa ʻoku nau tāketi ki ai. Ko ia te u kole eni muʻa ke tau ki he fale fakapisinisi, ke ne lave mai ange ki he ngāue ʻoku nau fai he taimi ni, ki he project naʻe toki ʻosi, pea pehē ke ne tokoni ki he fakapaʻanga ʻo ʻetau feinga paʻanga ko eni e fale fakapisinisi, kātaki Sinai. Mālō ʻaupito. Ko ʻetau project ko ē naʻe ʻosi ko ē ʻo huufi ko ē he 2021, ē, ko e ongo fale māhanga ia, Fale Kuini Halaevalu Mataʻaho, pea mo e Fale Kuini Nanasipauʻu. ʻA ia ko e taha foki eni, hangē ko e meʻa ne u lave ki ai ʻanenai, ʻo e ngaahi project ko ē ʻoku fiemaʻu ke fakahoko ke tokoniʻi ʻa e ngaahi feinga fakaʻatamai ʻa e fānau, ko e project ia ko ia. ʻA ia naʻe 4 miliona e ongo fale ko eni. Pea ko hotau fale ko eni ʻi he One Way ʻoku rent ko ē ai, naʻa ne totongi e 7 kilu tokoni ia ki he fakapaʻanga ʻo e project ko ia. Pea naʻe fai foki ʻetau kiʻi fakalelei, ko e ʻosi e taʻu ʻe 37, ko e situtuku. Ko e fale foki ia, ko e fale ia ʻo e Pangikē Tonga. Pea naʻe langa he 87. Pea tuʻuaki ia ʻe nautolu he 2007. Pea langi mamaʻo e taʻahine kuini ia mo e kau fineʻeiki, kuo ʻosi ʻi ai honau niʻihi kuo nau hiki atu. Loto lahi pē nautolu te tau hanga tautolu ʻo ʻai e fale, rental. ʻA ia ne maʻu ai e fitu kilu ia ʻo totongi ki he fale ko ē, ongo fale kuo lava. Ko e ʻosi ko ē naʻe fakalelei, mahino ko e lelei ko ē ngāue mo e langa naʻe fai ki he ongo fale. Ki he fale ko eni heʻetau rental building he One Way. Kuo ʻosi hū mai ʻa e Potungāue Fonua, Savea, mo e ʻĀtakai ki ai. ʻA ia ʻoku te nau, ko e rental ko ia ʻe lava ke toʻo e foʻi tolu mano ia ai ʻo tānaki ʻi he māhina. Ki he tā ko eni ʻo e foʻi project ko eni, lolotonga fai ʻetau tālanga ko ē ki ai. Pea ko e, ʻoku māhina pē 20. Mei he māhina ni ki Maʻasi ʻo e 2026, māhina pē 20, te tau tā e nima miliona ko eni. Naʻa ma kiʻi fika pē ki ai pea mo e tokoni tauhi paʻanga, Meleane Chen, pea kau kolisi tutuku, hangē ko e meʻa kuo lave atu ki ai ʻa e toketā. Ko taua pē te ta ala ki hota kato ke fai ha tokoni ki heʻetau project ko eni ki heʻetau fānau ako nofo maʻu. ʻOku mau fakafuofua ke tā e tolu miliona, ʻi he ʻosi pē ʻetau koniseti ko eni. Ua miliona ʻi he taʻu kahaʻu. Pea ma tuku leva e nima kilu ki ha ʻai ʻa ha, te ʻai ha ngaahi fuʻu māfana ia ʻe aʻu ia ʻi Maʻasi ʻo e 2026 he senituli. Pea ʻoku fakafuofua e nima kilu ai. Ma tui me foko ko e interest ʻe nō. Ka ko e vave ange ko ē ʻetau tā fakafoki, ko e vave ange ia ko e siʻisiʻi ange pē ʻetau tā interest. ʻA ia ko e fakafuofua ia kau fefine, pea pehē ki he ako tutuku. Kae hangē ko e lau, te ke lava, te tau lava. Ko ia. ʻIo, ke u hoko atu ai pē au e Vika kātaki. Mahalo ko e meʻa mahuʻinga ko ē kia tautolu ʻi he talanoa ko ē, ʻa e hoko atu ko ē talanoa ko ē ʻa Sinai, ko ʻetau fakakaukau ke ʻoua te tau tukuange ʻe tautolu ke toki haʻu koe mo hoʻo silini ʻi he 2026. ʻIkai. ʻOku tau fakaʻamu tautolu ke maʻu pē ʻa e nima miliona ia ʻi he vave taha. Ko e ʻuhinga pē toe kiʻi ʻai ʻa Sinai, koeʻuhi ʻoku mahino ʻoku tau tokanga ki hotau ivi, ke ʻoua naʻa hangē ʻoku tau fuʻu puputuʻu. He koeʻuhi naʻa tau fakakaukau foki ke tau ʻai 1200 he taʻu ni, ko hotau konga heʻetau teunga kātoanga, pea 1300 ki he taʻu kahaʻu. Pea ʻoku kei malava pē hangē ko e lave ko ē ʻa Vika. Ko e ʻuhinga ʻetau ʻalu atu ko eni, koeʻuhi kuo ʻosi fai femahinoʻaki ʻa e ako lolotonga, pea mo e siʻi ngaahi siasi ke fai eni. Pea tau ʻalu ai leva ai. Hā ʻetau kiʻi sēniti ko ē ʻoku maʻu hoʻo teunga kātoanga. Haʻu mo e hā pē hoʻo kiʻi sēniti ʻoku maʻu he foʻi taimi ko ia. He ko e ʻosi ko ia, ʻe lēkooti lelei pē ia ʻe he fuʻu kau ō atu, ʻe kau atu Tonga, hoʻo kiʻi sēniti, koeʻuhi he kei tātānaki pē ʻa koe ia hotau 2500, ka leva ke kakato. Ka ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia kia kitaua ako lolotonga. Fai mo ta kiʻi tokoni mai, ta hū mai ke tau tokoni, koeʻuhi ʻe ako tutuku, mo e ako lolotonga, koeʻuhi ke tau lava ʻo feingaʻi ʻa ʻetau kiʻi sēniti ko eni, ke ʻoua toe lahi ange ʻa e interest. Manatuʻi, ke tau toe totongi noa ia ʻe tautolu, ko e meʻa pē hoko, ko e ʻalu pē ki he pangikē, ko ʻetau fai mo tau ʻave tautolu ʻetau silini, ka tau kiʻi mālō eni tokoni mai e pangikē, kae ʻoua ʻe fuʻu haʻu ia ʻo maʻu kotoa kotoa ʻa e fuʻu paʻanga lahi mei hota kiʻi ivi. Ko ia ko e anga ʻetau fakaʻamu, pea ʻoku hangē pē ko ʻeku lau ia ʻaʻaku ongo fefine, ko e ke ongo ia ʻe au, ʻe tā atu, ʻoku ou sio ko ē ʻoku ʻi ai e ngaahi faiʻanga koniseti, kau ako tutuku mo e ngaahi siasi, ʻe ua ʻi he foʻi tuʻuʻanga ko Falaite, ʻoku ʻalu ki fē mo ʻalu ki fē ia. Lele ko ia koeʻuhi ke tau fengāueʻaki mo e ako, manatuʻi te nau siʻi ʻai ka nau tokanga nautolu ki he CV. Ko ia ʻoku tau, ko ʻetau foʻi lele uma ko ē. ʻIloʻi, ko e Kolisi Kuini Sālote pē te ne lava ia e lele uma. Ko e ke ha meʻa ia ko e kia pelepela, ko e te pehē atu pē ko e foʻi luo he, ʻalu māmālie hifo he te te toe ʻasi ange pē kita ʻi ʻolunga. Ko e meʻa ē, ʻalu māmālie mo lele pē ki muʻa. Ko ia kau fefine ʻoku ʻikai ke u ongoʻi au ia, ʻoku fihi ʻetau fakakaukau ako tutuku. 2500. Ko e vala kātoanga ia ʻo e tokotaha ako tutuku kotoa pē ki he senituli ko e 2500. Ko koe leva ʻoku ke maʻu hoa, fai mo ke fakatangitangi koe ki he hoa, ke mai ʻe ia ha kiʻi vahe fā ʻe tolu. Ko e kiʻi nō pē ʻa koe ki ai pea ke toki tātā leva koe ki he hoa ʻa e 500 ko ē ʻi he foʻi māhina ʻe tolu ke lava kakato. Ko e anga ʻetau feinga ke ʻai ka ko e haʻu kiʻi ngatu hena pē ha, fakatauʻi leva ia he te ke toe fai pē kokaʻanga he Tīsema ʻo maʻu ai. Ko e hā ʻetau fanga kiʻi meʻa maʻu hotau nima he taimi ni, ke lava ʻo maʻu hotau teunga kātoanga. Tau feinga leva he foʻi taimi ko eni, ko eni neongo ne hangē kuo kamata atu ʻa, kuo kamata Haveluliku mo Fatumu, Lavengatonga, Haʻasini mo Hamula, ʻe fai e kiʻi Lavengatonga ʻi he Pulelulu ka hoko. Tau ʻi ai tautolu, te tau ʻi ai tautolu ke tau kiʻi vilo ai, fakamāmāfana, koeʻuhi ko ʻetau fakaʻamu ke lava lelei ʻa hotau fatongia ki he senituli ʻo e akoʻanga ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Mālō ʻaupito Vika. Mālō, mālō ʻaupito Ungatea e talanoa fakalotolahi ko ia pea mo e teu ai pē kia pelepela. Ko e uku ke he toki malanga pē ki he senituli, mo e 2500 ko ho vala senituli, pea ʻoku fakafiefia. ʻOku ou fanongo pē Ungatea he talanoa e kau kolisi tutuku, ʻoku nau pehē ʻoku faingofua pē. ʻOku ʻikai ke tau feingaʻi ha fuʻu 10000 hangē ko e ngaahi lī he ngaahi meʻa kehekehe. Ka ko e 2500 te nau lava pē, ko e ngatu ia he ʻaho ni mahalo ko ʻene 3000 pē ia kuo ʻosi tō e foʻi vala kātoanga ia. He ʻoku fele ko homau kolo ko e kātoanga he siʻi fai e kokaʻanga mo e fefine kotoa pē ʻoku kau ki he ngaahi kātoanga. Pea ʻoku ou tui ʻe lava pē ʻo nau ngāueʻi ʻa honau vala kātoanga ʻa e 2500 ko eni. Pea ʻoku fakafiefia hoʻo lave ki ai. Fēfē Puleako, te ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie lave mai ki ai, mālō. Ko e kiʻi fie tānaki pē mālō ki he fekauʻaki mo e koniseti. Ko e ngaahi taʻu foki ia ko ē naʻa tau meimei ʻalu fakatoʻu ako, ē? Ko ia. Pea naʻa tau fakakaukau ke tau ʻOku ʻi ai pē kiʻi teminolosia ʻa Make ki hono kumi fakangāhataha. Ka naʻa tau pehē, ʻa ko ia eni ʻoku tau fou ai ko ē he taʻu ko eni, ko ʻetau kiʻi ʻalu fakakolo. Ka ʻoku ʻi ai foki e fanga kiʻi toʻu ako ia, ʻoku nau ʻosi ʻalu nautolu ʻo fai ʻenau kiʻi ngāue totongi, ʻo tala mai, pe ko fē honau taimi, pea ʻoku ou tui te tau toki ʻoatu leva ʻa e foʻi ʻaho ke tau tā tuku ʻaki ʻa e ngaahi toʻu ako, he ʻoku nau ʻosi ʻalu nautolu ʻo ngāue totongi. E toʻu ako ko ē naʻe ngāue totongi ko ē taʻu kuo ʻosi, ʻosi ʻalu nautolu ʻo fakamāʻapi he uike kuo ʻosi, mo tala mai pe ko fē ʻaho ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e toʻu ako. He koeʻuhi ko e naʻa tau ʻange ʻa e ngaahi faingamālie ki he ngaahi toʻu ako he taʻu kuo ʻosi. ʻO e kolo eni he ʻoku tau lele ai. ʻOsi pē ia kimuʻa ka ʻatā ngaahi kolo ki he misinale mo e ngaahi ʻaho lotu. Ka tau ʻange leva ha faingamālie, ka toki meʻa atu hono ʻaho. Mahalo pē ko e fakaʻosi pē ia ko e kei kole pē, koeʻuhi ko e kau faifekau pē ʻi he ngaahi kolo. Ko e ngaahi ʻapisiasi, ngaahi siasi Uēsiliana ʻoku tau kole ke fai ki ai ʻa e koniseti. Pea ke tau feongoongoi pē mo e kau faifekau, ʻa kinautolu ko ē ʻi he ngaahi kolo, pe ko e ʻōfisa kolo, pe ko e kolisi tutuku, koeʻuhi ko ha kole ke unuaki pe toloi pe ko ha fehuʻi. Ka ko ia ia e point of contact mei he ako lolotonga ki he ngaahi kolo, ko e kau faifekau. Pea ʻoku faʻa pē ke tau kāfataha ai ka tau maau. Mālō ʻaupito. Mālō Puleako, ko ia ko e meʻa mahuʻinga ia. ʻOku ʻi ai pē niʻihi ʻoku nau fie piki pē ki honau ngaahi toʻu ako. Pea ʻoku ʻatā pē ke fai ʻenau feinga naʻa tau fakatoʻu ako, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e Puleako, ʻe ʻi ai pē ʻa e taimi ia ke fakatoʻu ako. ʻO hangē pē ko e kiʻi toʻu ako ʻoku ou kau au ki ai. Naʻa mau māfana pē mautolu ke pukepuke pē mau kiʻi toʻu ako, ka te mau takitaha kau pē ki homau ngaahi kolo takitaha. Pea ʻi ai pē foki ʻa e kau muli ʻe Puleako ʻoku nau fie kau mai nautolu ki honau ngaahi kolo. Pea ʻoku ʻatā pē mo ia ʻa e kau muli ʻoku nau fie poupou mai nautolu ki honau ngaahi kolo. Tuku kehe ange ʻoku ʻi ai pē ngaahi vahefonua ʻi muli, ʻoku nau tānaki fakavahefonua pē kinautolu. ʻA ia ʻoku tau tuku ʻatā pē ʻa e ngaahi feinga ko e hā ngaahi loto ʻo e kau kolisi tutuku mei he ngaahi feituʻu ʻoku ke ʻi ai, kehe pē ʻoku ke ala mai ke tau fakataha pē hotau ngaahi teunga kātoanga senituli ko e 2500, ko e hā ha founga te ke kau mai ai, ka ko e fakaʻamu atu ia kiate koe, houʻeiki kolisi tutuku, ke ke ala mai ke tau taaʻi ʻa e kiʻi fatongia ko eni, ke hoko ia ko e fakalāngilangiʻi ʻo e ʻEiki ʻi heʻetau kātoangaʻi ʻo e kakato ʻa e taʻu ʻe 100 ʻa e Kolisi Kuini Sālote, ʻoku tau hanga ki ai ʻi he ʻaho 13 ʻo Maʻasi 2026. Ko e kakato ia ʻa e taʻu ʻe 100. Ko ia te u toe tuku atu pē, ka ʻoku ʻi ai ha toe meʻa ʻoku fie lave mai ki ai ha taha ʻiate kimoutolu, pea ka ʻikai pea tau fakangata ai, ko e kole ki he toketā ke ne fai mai haʻatau lotu fakaʻosi ʻo ʻetau polokalama ko eni, ka tau lava ai. Mālō. Tau lotu. ʻOtua, mau hanga hake, ko mautolu eni ko e meʻangāue pē ʻa e ʻAfiona. Pea ko e mau lotu ia, tataki ʻa e ngāue ko eni. Mau hapai hake ngāue ko eni ki he ʻAfiona ke ke fakalotoa mo ke tataki siʻemau kau ako tutuku he ngaahi kolo kotoa pē, ngaahi mātuʻa ʻa e fānau ako lolotonga, ʻa e kau tiuta, ʻa siʻimautolu kau ngāue ʻa e ako tutuku, mo kimautolu hono kotoa pē ʻa ia ʻoku nau siʻi tatali mai ke fai atu e kiʻi feinga ko eni. Ko e mau lotu, ʻEiki, tuku ke fakahōifua e feinga ʻoku mau fai ki he finangalo ʻo e ʻAfiona. Pea ke tataki, heiʻilo te mau mamata pē ki he ivi mo e māfimafi ʻo hoʻo ʻAfio. Mautolu ko e kau tui vaivai pē, ka ʻoku mau piki atu pē ki he ʻAfiona, tokoni mai kiate kimautolu. Koeʻuhi ko e mau fakaʻamu ke aʻusia ʻemau fānau fefine, ʻa ia kuo monūʻia ai ʻa Tonga, ʻa e siasi, ʻa e fonua, ʻa e ngaahi fāmili. Koeʻuhi ko e fou mai ʻi he faʻē ko eni ko e Kolisi ko Kuini Sālote. Ke pehē ʻa e monūʻia ʻa homau fanga kiʻi ʻuhiki, ʻa ia ʻe fou mai ki ai ʻi he kahaʻu. Pea nau fou atu mo e ʻilo, mo e taukei, ʻo e ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona, pea nau maʻu ʻa e taumuʻa ʻo e ngaahi ako ʻa e akoʻanga ʻo e siasi. Ke nau ʻilo ʻa Sīsū, fai ʻi he sino, ʻatamai mo e laumālie, pea moʻui ʻaki. Ko e mau fakaʻamu ia, ʻEiki. Pehē ʻa e tōtenga ʻo e kiʻi ngāue ko eni, fakatefito ia ʻi heʻemau fānau, ʻa ia ʻoku nau fou mai mo ʻamanaki ke nau fou mai ʻi he ako ko e Kolisi ko Kuini Sālote. Ko ʻemau lotu ia ke ke fakakakato, fai kotoa he huafa ho ʻAlo ko Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō.